Ơ, ndeh hên lŏ khuch may, rtoh jŏng ndeh dô hôm blau. Rei kan bơ. Hăch wă lah măn salŏng bơ đah tŏ. Khêp lah tơm nai dơ mô in đê. Dôn yơh jŏng ndeh tơ tê. Dôn i may na. Khuch ndeh đăng dô. Mô lap mô bap. Hăch char dŏk. Hăch nă lŏ njưch njưch, tah kơ pa, nă lŏ njưch. Rah pray u tơ li, pa tăm hê. Ala thâu bơ, sŏng mô măt. Ơ, pa khuch nê, tah. Blau. Pa jŏng i dô ueh pa. Jŏng i dô yơt ueh đăng pa prăp. Gĭt. Ơ, khuch ndeh. Wă lah păng salŏng sŭ dơ mô. Lah salŏng sŭ hôm blau. Klŭt ta đah mô phe. Măt i dŭt. Ơ, dah pa đah. Ơ, dah ntŭk i. Rtah i jŏng nê. Ơ, dah grêch grôch. Gĭt. Ntoh prêo pa bô dô. Ngăn deh bên hót. Bơ khim tuăt rgăn kung. Lu khu cha. Rtah jŏng i may. Ơ, dôk, ăn dôk ai. Ôi. Ăn đah dôk ai. Itu lah. Kau tu patah lah mô. Lôch rtah nê, tah ăt prêo tê. Ăp kŭt ta nê dôl pên dơi tai nê ta. May je ni. Ôn gĭt blau may khuch nê ta may. Nên, môi dôl đang rêch nhêch rêch nhêch đăng. Lanh ta may. Nê dô tlang mbunh tê hê. Nê mbunh tê hê. Ba jŏ nau ma hê ma đang nar sa ma. La na. Ai nung ma hê. Ba lê jŏ. Ba sing la đang ba. Dô mbunh tê hê. Jŏ ăn thiêm chrum đê đang. Anh la mbunh tê dô tê. Lê đang rêch bê ma rtah đăng dô. Hả? Tao. Lê rtah jŏng ndeh. Đang ba i dô ba ntŏ tao. Num i dak dul lu. Ba i dô đăng i may. Đăng bul. Ba hôm bul i nê, i nê la tang ơm. Nê. Ba jŏ ăn ơm nê, berarti nê, tang i. Tăt prêo i nê, brah may, hôm gĭt. Đa ngui với plong ngui, đâm plong nhìn được. It bơr âu so. Ăn ma ngai ngai ơ dô đê. Blau khuch, chia rân may. Tăm gul gung khât ndeh ntŭk. Keo bri pơma bri đeh ntŭk. Gĭt. Tăm rơ gung ăn ma gung khơ vay chăt. Khu jât ndeh ngao bu chăp ndeh su săp. Ngan bu tui đŏng geh jêh bu srau đŏng ti. Blau may. May ta bơh kơi, bơh đăp may ta lơ. Bơh tât bơh prăp bơh chao ngăn hên ta. Yo. Hôm gĭt i dô ta may lu khui gĭt. Tê he tăng sruk mrôn lơ bơi, khuch ndeh lơ. Hả? Hôm lơi nê, neng, hôm lơi. Lĕ yơh tê sua, neng ơi, hôm blau sua, lĕ yơh tê sat. De lah sah. Rvăt nkrei loh ơi nơm mâp nơm. Khu bar lau da.